Song la sai kua di sai, pa du yong ba chai tho dong mo pha sra ma thơ bue thi du kom la de lao sai kua di sai. La ga yu no ye me lo thai phi thai thơ bue de pau. Nong mưng ai de cho tu rong pau no si lo sai. Nong mưng ai de cho tu rong yu no, lơ phlơ mưng no la pha no kua da nong mưng ai de sa tu lai no si lo. Thong yo, kla lo lo thain long pau dai ba khai yu no. A mi ya tho ye ma lok lo lo ga ba da thơ bue de no. Pau yu no, ye long hu ti ya. De thong, ne thong yai de ye ga a lo ne. Lu yo to wang kha no plo thain we da la mai. Thong de la, ye ke thong tai kon ye yu la Facebook ba. Ro, plo thain long thain we da la mai do no, ye da ba lo. Thong no ye yu long thain we da de la YouTube pa do do. Plo thain long thain we da la mai. Do no ye da ba thain we da no lo. Ơ no pau de pla lo thain we da la ga la mai a we da khu chong yu no. Ye ma lo thain long pau yu no. Ma long we da la pla mung no lo thain long we da la kai no a la che no lo. Chong mu no thơ bue de bi du thain ti ya lo ba du no ye lo kle lo ga ba no si lo. Yu no lo a lo sa li na thơ bue de, ma li thain la, nong mưng ai de, cho tu rong pau no si lo. Li chong na song thain nong blang no sai. Ka la la, a wui dau, sa lo thain we da to wang phu ol bla. Thong to wang phu la bla pau no, sa tham wa oi da ning a. A ti no oi da de, a ti phu mung ol ga ji. A ti phu mung no, ku we da mai nong mưng ai, nong mưng ai. Cha la cha ku ja nong mưng ai no, a du ja kai hi gong hi du ma lo. Hi lo thain khe khe chai bu du no, cha la phlơ mung de no, a mai du ja gi lo. A ba we da o lo blang cha ta thei du o we da ning a no ta. A tu la ga no, lo thong si, wi du, a no le du. Na phu mung o ye ga hu a da phlong ye no ga ba le. Thong no, a tu no ta. Ma da phlong a kho ga le no, thong ti ya we da le e, a ba no e je bru no. A phu mung no, o kene e gi lo je bru no, ma da phlong a kho ga le no. Thong ti ya we da ti ma ba le e. Ơ no. Phlak le no, gi ya, gi ya ta ba no. Si na. Ơ no lo a lo sa le ma li che la pau lo mo. Thong no no da, nong mưng ai no, a du cha kai gong i du ma lo. Du cha kai gong i du ma no da, ba we da mung lân nai no, a mung no lo thong si. Phu mung no, phu mung no. Ơ no le mo. Mai we da. Phlơ ka bong cha de di la pha, ge thai mo le. A ge thai ba no le bu mo. Me lu be de, me pa za. Be de i pa no, ma ba long hui be no thei, de lu thik lu nai no, pu da bơ. I, i, mai mo, mo. Thong no no da, ba chen da de la. Nong mưng ai de mung no, li long we da lo. Li long, li long, li long. A ti no ba li long we da no la bao a, li long we da no ne. Li long, li long thong la, thik lu nai no, a ka bong cha de di la pha no a. Cha me, u ma phlơ lu la je bu du ge, thong ka ku ya la tha. Phlơ le tha la ko je bu du, thong ka ku na ya de lu, thik ki wa khai mo, ơ da. Thong no no da, pa nong mưng ai de mung no li long, li long no, a ka bong cha de di ba da bo na. I lo da, ga mưng, ga mưng, ge khui je ni lo ho. Thong no no da, ơ ya, ma khui be no. Khu ning khu e me ni di ge ong thong cha je lo pa me be di me di ong cha ji a. Ba da be a, ba da cha no le. Lu wa, lu bong a, lu wa, lu yi a, o chau, ga mưng. Ba da cha ong cha o a, ya hu, ya hai, ya u a. Ba cha no de la, thi la, cha ge a, chu ma. O la pau, lo, yu no ge yu, ge yu. Thong no no da, nong mưng ai de mung no li long, hai long we da phlak ka bong no. Yu we da a pa, mo yu lu le. Ai ya, pa mung no. Me don, yo, me na di, ong cha pa di du le, mo khua di. Yo, lu be yu no, la pau yo. Lu be yu no, ha ba li long phong ni de, lu la hui du. Ha ba li long phong ni ka ka ge ji mo, chong bu no, ha. Da ang hui la che lo na. U sa a le bu. Lu be la khu yu no, ha mai, lai ba, lai ba mo, lai ya ka no. Sa ba, sa ba lo ya. I mai be no du no, ha ma lu be la ka ni ho. Ơ ya. Thong no no ta, phong ni we da a yong no, a go a wa a la mo, cha me thain tha we da chai mo. Thong no no da, hui ni a we da sa khâu zin na. Tha pu mo ning a no ge thain we da lo hui we da lu be mo no. Ge thain, ge thain, ge thain no pa. Thong we da chai la long no, da we da pla ge thain de lain o pa na. Da we da pla ge thain de lain o pa no. Lu lain pa no ko chu che pa na. We mu ai, we mu ai. Cho tu long. Mo lo e. Cho tu long de ge thain lu ko chu ha mo. Ba no le lo e da cho. Me na di li long de lu ka bon nai lo e. A li long lu ka bon nai ya cho. Me bi no tu no ba pa lo. Thain thop ya lain khain lo e. Thong no no da. Pa tha bu mu ning a thong lain no da ge thain wei da lo na. Mu ai lo e. Me, na tha chai ne ke pho ye tha pi cho chai no bai ba le. Loi da, tha chai che bu du no, ha tha pi ke lo ya. La nong bu di le lu yu no, ha hui ha chi la mai o si wa mo. Ba ka to ba ne. A yu no, ke hu che bu no, cho ma ya hui lu. Na tha pi cho chai no bai ho. Ơ ya, ơ ya. Cha me kha kha no a di le ke yang che e dai mo. Ge thain pho na thik na. Ge thain no bia lai no klơ klơ, klơ klơ, klơ klơ, klơ klơ no da. Thong thain wei da de la. Cho tu long a gai no. Ba thain tơ na ti da loi na. Ba thain tơ o la ba ne mo khua no mong ai mu no lo thang bi no tu si. A na na du du li lo ge thain tho bia na khai no pha ya ya mo. Ga mo. Thong no no da. Nong mong ai no lo thong wei da cho tu long si, cha khâu lo na nga cho. A ba no, mai phu da bơ. Ge thain tơ na ti no ha ta mo si ya, loi. Thong no no da, ma thain no na nga. Thong no, nong mong ai de mu no pia na thain wei da. No da, cho tu long no o thain wei da la, long khai no yu thoi thain wei da a di. Thain wei da no lo. Nong mong ai de mu no, thain wei da la, a gai no da. Mo, a no le, pu mu no. A yu ru no chai no me ma tha yong ba di tu le. Chai yu no tha yong go wa la mo lo, pu da bơ. Ơ ya, ơ ya mo, thong no no da. A di klo cha wei da chai nai no, a di tha wei da phiong mo. No, a di wei tha phiong no, a soi mo, nong mong ai no. Tha phiong di ghi ma. Hu phau de di mai gi a di tha ni wei da mo. Mai hơ no ha ma ba ba. A di tha lu ga, na pa lo lo ba, lui o ba no, ba da pa no le. A di tha wei da ti lo mo, a di chai wei da ba si. Thong no no da, ta pu mu ning a no tha phiong po, na tha, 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 tha no da, pa long wei da, la ta wa si, de mong khai no. De mong khai no, thong wei da la, ong phong ong ge ang kha mo. Thong wei da la, ong phong ong ge kha no, pa a pha no ge thain si lo, li wei da la, hui la kha no mo. A pha ge thain no, pu za. Ge thain ya, ge thain ya, mu za. Lo no, nai no o cha thu no. Na bu wa mai thu du ni o mai ku ya no, pu za. Cha la na ni ma di no, an nai u la pla no, na ba tha a ma lo. Ma la ba cha la pla mong di, a phu yang la pa o ko khe, de a wa ge thain no. Pu za, nai na ge thain no, khu ya na phu i pa no the ya. O bi no du mo, pla mong ba gu no de. Na pla mong la chai no mo e ya. An nai a no mo. Thong no no da pa. Nong mong ai pha no phong ni wei da de thu cha pha no. Mu za loi me na phi me o kai no ki wei. No thu pa kong thai no. Thong no no da. Thain wei da thu pa kong thai no. Phi no ong ki la ba dong na pha mo. Dau ni wei da phi no, wa ni wei da o la khoi ni khoi no pa yu o wei da thu cha no la. Thong no no da, bu no wei da thu cha no. La nong mong ai ho da. Wei mo, a no le, pu mu no. A yu no, ye ma long wei da thai no thai wa. Pu da bơ. Long wei da thai no, na long ong lu mai thai di ke lo. Pu mu no mo le ma li ong lu thai le long khai mo. No na ge thain o ko ya ga ya, e gong o. Bi no tu di ba long mo. Nong mong ai no de phau la li long lu thai no la. A mu no o ai la long khai no pa ong phong ong ge de wong se, cha la pla mong le no ong lu thai ya zi mo. Ong lu a da thai de wong se la no de a mu le ong phong ong ge wong mai zi la. La la tu ku no, o ya la ka de, la mai de no mo. Thong no de nong mong ai no ge thain no da. Nong thai wong ya, ong thai wong ya mo. Me bi no tu no pha, no le mu. Li ong lu ti lo. Phu mu no ong lu ti ngua, yu no phu mu no e, yu me na ya la ka yu ho mu lo e. Mo. Thong no da, na li na da, wei da la, gai pha gong la blang no da, a mo de pha no. Li lo ong lu ti wei da no lo. Ong lu ha wei da thik de gai thai nai no da, pa de ya la ka no mai si lo. De ya ka mai wong la blang no da, gai mung pu la cha no ong, song wei da mi no lo. Ong mi no pa pu zai. La ni ka ko me ni de cho tu long, la ni cho tu long je bu du no, bai thai chang je no. La ba wa, cha ma pai da ki. No ti li ho lo mu za. Ka bong ge long ya, ka bong ge ong cha wei no no. Ge ong cha, lu de ge ong cha wei no de no mo. Mu za na la hui. Pli no, ka mo lo. Ma no lo bu za. Ma thu khui ya lo. Ma thu khui. A yu ru no, cha ma chơ zi lo, ka la pa de ma thong mo. Ka la pa de ma thong ye bu ru no, ya chu bong de ge thong a, a li li lo, mu za. Ma chong khui mu bu. Na la lo wei pu za, ha li a, ha hui a lu tau khu mo ba no ha ge thai lo mo. Ke no phau do ya. Ơ ya, pu za. Mo lo wei da, cho tu long no, a wei ma li long wei da zi ya. Wei ma li long hui, lu lo wei da. A wei ong ma ye tha pi chai mo. A yu no, ke wei ke chang kui ye lo a ya. Ong ma lo de a no ke wei ma long long ya e. Moi a phu mu no a pa no lo. Moi wei pa lo ye no, ha ke thai thao lai de ta mo, ta mo gơ da lo mo. I moi bi no lo ba mo. Ke chang kui wei ye bu ru no, lo a moi no thei. Tho no no da, a de tha mo pu la cha no, ong wei da mi de gong la blang no da. O cha khai long. Thong pho mung nong pu da kwa nam mo no. Pua ge ku ong ja bo na. Tu no o le ga je ga je. Wei mung ai, wei mung ai. Phu mu no, phla ge a, phla ge a, lu long ho. Tho no no da. Phu mu no long ho lo na. Long ho cho e, ge thong na. Ge thong pu la te da, ge thong o song ku ya, a ge thong wei da ya bu. Ge thong no da, pa cho tu rong de no. Lo thai song wei da cho no si. Lu cha dong nai no, no mung ai pha no. Mo khua, a no le, mo cho. Me ke khu na mi long lu ka bong nai za. A li long wei mo cho, mi long hui lu be no. Khu ni khu mo, yu no, a mo phu mu no, tha bi chai mo. I mai bi no du no mo cho lo, ke thai hui mai mo cho, khui plei no. Khu ni khu ho. Mo cho. Tho no mo, tho no pai chong no da phia. Ma khua no te. Ê, ê, lu wa mo cho, khui plei la khu ni khu de no. Ya ma khui da, ya wei lo le. Ma khua bi no du la si wa mo, a si, si, si mo cho. A lu wa lo. Cha me a phu mung o e, tho no no da, pa, lo thang song wei da cha de lam lai mo no. Pa, cho tu rong de no. Song ho no thai wei da lo. O la long khai no. No mung ai mu no lo da zi, da zi, pa pu zai, no le mung za. Cho tu long le gai no la phong khu a khau da o zi ne. O wei da ya bo, ka la la, ta mo ta pa de. O la mo ka zi, di sa thai ha, sa ha lai ka zi lo. De kong da do. A no ya, a no ya. Tho no no da, mai wei da zi lo na. Mai wei da cha phong ke o no da, pa chong u o no. No mung ai no chi thơ lo, chi thơ ong phong u o mi mo, bi du a pha, li ki o ge ka lo de ma ong u o o a du mo, ma khi phi a mu lo mo, tho no no da. Ong phong wei da mi de wong la blang no. Tho no, a di mung pu lu cha no, ong wei da mi de wong la blang no da. A pha no li go ka lo lo na. O thang wei da le, long khai no tha pu mo neng a no. Me a mo no, thang wei da chai mo, thang wei da chai no. Phla ba da chai bi no du, phla ba da phiong bi no du no, a di tha ni wei da. Wei du ma ni o, klum ni o, chi du mo, ma wei da bi no du lo. Thang ong wei da, chu chai ne bi no du lo mo, tho no no da. Le cho tu rong ho no da li bo na. Thong wei da lai no li, li, li lo le tik lu nai no. Pua. Da ba wei da ka bong cha de ti le pha no. Pua wei du, loi, ge hui yen ni lo ho, ma hui da no le. A pua, ma ge hui lu be no khu ni khu do e, loi. Lub bek o lo, lub bek o lo, ma ba da wa, ba da ya, ba da la, ba da wa. O chơ tu. Yo du no tu me lub bek no, i o jai bu du me. Khui plei no ma ba o zi lo a kơ. A, o da ya bu, khui plei ba da wa, ba da thơ a. Khui khlao a, ba da chơ no le, o da a mai mai. Le. Khui khlao no thei lo da, khui khlao no khui u no de. Plei wa, khui plei wa ya no kha lo. Tho no la blang no da. Sang cha no thang thon, a yu a, a yu ya lo. Yu sa a le. A, khui no ya, khui ya wei da. Ba cha le, lu khu no, khui ya wei da, o no ye khu khu zi mo. Cha ba tha wei da. Chai ma ba tha wei da tha dong mo. Wong la blang no da. Khui ya wei da wong la blang no. Cho tu rong no, ge thang thon lai wei da lo. Ge thang thon lai no, ge thang thon wei da la, ge no da, a mo no. Phu yo no ge thang ya mo. I me bi no du no, thang o mi chui ya, phu yo, a, o mi chui ke da ma mo. Ye ma li to yui lu khu ni mo. Phlok u le bu. Lu no mung ai u ya. Ma o mo no mung ai tha ni mo. Tho no no da, chai no li wei da lo na. Lu nong mung ai no, o lu gai pơ no, tha tha he lo, de mo no. Lo kui khlain kui bia. Wa, lo kui khlain kui no. A gư wei da chal lu bo na. Wei mung ai, wei mung ai. A yu wei da no da. Yo, na ge thang kra hoi a lo, a ge thang ya ya, li on de line du play zi lo lo. Thon no no da, ta pa khuip khlao de pa, pa lo chai lo e pu mu no, a yu no, ge thang khuip pi da, de wa lo khu da lo. Thon no no da, ge thang o pa le mo kha. Na mung ai mo no, ku thong da zi. Ge thang wei da no, a yu no, cho lo wei. Yu no lu khu go, ye khu da. Ye khu yu no, na cha pi, cho tha dong no ko. Yu no no de, chai song no bai mo. Ơ ya, cho ba ka to wa, ye ma tha nai wei na ba da pau pong no le ya. Ba da yong a pau pong le no. A lo pia wei da no mung ai zi. Thon no no da, lo pia wei da no mung ai de no. Yu no, pu da bơ cho ma thang lo ho. Cho. Thon no, ơ no cha thai wei da lo. Da long khai no no mung ai de mu neng a lo. Tha le wei da chai no mo. Na tha ye tha, na tha ye tha. Ba kha le ong mi kha no ong mi. Ba kha thang tha chang kha no, thang tha wei da mo, cha me bu long ong da, lu long ong da, bi no du lo mo. Thon no no da, ba kha le ke ga no, bu ong wei thu cha ong pu ong ge de gu no, pha de no. Ong shu ong wei da mi de pha de gu lo blong no da. Wa o pai no lo thang shu ye de pha di mai zi. I gu no no, a mu no, phong wei da tha no. Tha thang wei da do lo, a mi gong o pai no na. De lo thang pia chơ kho, de tha pia tha kho kho no ta. Chak khai lo. Pho mu nong pu ta khoa năm mơ kha no. Ge pho na. De mi đơ no lu, a yai no ge chi me pla ge chang kui mo. Wei mơng ai, wei. Apa li thong chang kui, lu na gai phơ me ma tia. Thong de lu gai phơ me ma ni a. Ni wei lo ya bo, tu de di ge thong, a ba no, mei wa. Thong no no da, pa phlơ de no li thong wei da, o li ga ye ga. Pa ge thang le dong do na. Chalo wei da chak khleng o phlơ, chala pho mung sha di yo. A năm mơ wei da mo, i pha thong sai bu du no. Bi tu năm mơ khai wei da ku mai la le bai du. Hăm mưng la ga di, a khai hi i gong gi, i mưng nong thong la blong jai bu du. Ba chai no de la, a mai sa. Te di la pha no. I o wei da thong, ka nong la ka nong no, a mai sa no. Phlơ wei da du du li li no la. Thong no no da, no mưng ai wei da la ga di cha me. A wei, du cha mưng gi e, du cha mưng gi no a. Phlơ ge chang kui me ta won li u lu, ge chang kui me no. Na ba lo di o le e, gai phơ no ko hui. Pa phlơ ge thong la ga ku ong phlơ, ku no no chang thai no. O song wei da ble no mo. Le lu, o wei da la bo la yang de ta won la pha no. Chau mung pha du o wei da la bong zi. Ba chai no de le chau mung pha du la bong no. Tai wei da long a da no de lu gong ku phong la. Tai wei da long lu gong ku phong la no, no o wei da de a phle bo de zi lo. A phle bo no gu phong di, o wei da zi, cha kai mi di, o wei da zi, da bong de di, o wei da zi, a phle bo no, o wei da a li li zi lo, oi da, pơ wei da, thong mai la la bai no ne. Thong no no da, chau mung wei da la bong no da. Ba chai no de, no mung ai khai gong gi. Mai a fa no pua, wei gơ thong wei da la blong no da. No mung ge thong o shong da, wei da de, no mung ai zi na. Thong no no da, pua lo thong wei da, thei ple zi, thei ple zi e. A, yo du no, yo ma thong o shong phlơ mung no de, na de li thong pia khai ho. A, pua. Phlơ mung ho le, loi. Phlơ mung de lu, khong la pha ho ya. Ma li thong o shong no the. U, u, ka cha loi. Ma li thong o shong phlơ mung du, ha li thong hơ pau pong bi du je, phlơ da hơ kli, phlơ kli lo gơ loi. Ba ka to o ba ne, yo loi na. Ba cha na de la gu cha khua no, oi da de lơ ma nai pha. Du lơ phlơ, lơ ma nai no, lu na lơ phlơ di zi. I ngun do no, lu ka da thai na lơ chau mung di zi mo. A, yo du no, yo. Na si yo ba li thong pia khai ho. Li thong wei da ya bu, ka cha thong no du lơ blong no da. Chau mung no, o lu phơ no, thu long ma da phla no ge thong lơ khong. De ge thong lơ khong no. Bai yong mi pua u chu chu po thi hong no. Ke hong wei da lơ phlơ no lo. Pua cha kai mi de lư a pua da la no. Ô, wei ke cha. Mi ye lo wang pa no ye chai ni khua lo. Pai ma he chu sa khong sa mo. Nam ma chu a khong a chai lơ mo na. Pua me gu phong no lo e di lơ chai bu du no. Lo wang no chai khua lơ pai ma o de chu de khong mo. Mo khua chu khong de lơ o ha. Ơ ya, a yu no, đei lo. Piang wei da cha la chau mung khai no, đei no ge wei da lo. Ge, ge, ge no da, thong wei da thong tau wang phơ no. Ong chang wei da plơ zi na. Me no mung ai ge no o le, na. No mung ai ge no o lu tau wang phơ le kai o, le. Yu na ti li long phơ da to to no, na ti ge chang kui a, na ti o tau wang dai ho le bu, mơ khua ti. Kho tau wang de lu mai la lo mơ loi. Ơ ya, ơ ya, li ơ, loi. No mung ai no li chang kui ama, gai no plơ khu khui. Chau mung no da, ge wei da lo. Ge, ge, ge no pa cha kai mi no ong cha ji. Mai ia ke cha. Mai na sia de amai de lo che. Mai na li go le. Na ti le chai a pi ya tu. Ya li thong huang cha no, ya da ba wei da de lu, wa pha no, pla ye phi ang bong ning a. Ye phi ang bong ning a no, a ti lo thai wei da de no mung ai no mo. Ya ge ba no lo, chang bu no. Ya ko mai ba wei da ya bu. Yu no ke cha ti o ti cha lo mo. Ke cha. Thong no no da, li wei da lo na. A li, a li, a li no da. Wa, ko ang ja bo na. Wei, tu de di, ha li thong o shong me me ni sia. Thong no no da, ba chan da de la phlơ o shong wei da thong, no mung ai de gai de di la pha no ya, yu da. Tu ba da no di no pho le bu. Da no pho ba, hơi no me, phlơ thong mo, no di mi thong na thong. Loi da ge thong chang kui, thong chang kui, ni lo, ni lo. Thong no no da, ge thong wei da klo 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 no da. De thong khong phang la blong no da. Wa chau mu chau khua no yu no lu mi khue phong go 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 no lu mi khue nai no da wei da pho na. No mung ai no chin no pua du cha mu no gi ma khu noi pa tho. Khu noi no long che la mi ya no pua chong ya wei da la ko da khu noi no pa tho. Pua, ge thong, loi da tu le. Pua, ku wei da lu phlơ mi ya no. Cha kai mi de di la pha no, ku wei da tu lo ya. Pua, ge thong pho na ti no. Loi da. Me na ti o tong o le tu. Pua, o tong o le lu, mai la pho ho. A yu du no. Ga pa la ba si. Me. Pla, no mung ai la ga no, a du cha kai gong gi mo, ba dong be tu a pla tu no. Ge yuan la, a nong ka cha mo mo cha bu no. De pla lo de di la pha no, a wei gi ne pla lo de di la pha no na. Pua me le chau mo de, ba cha no le plu la mai, pai hi wa khoi zi na. Pua no mung ai no, lo thong wei da zi na. Loi ha di la gi zi wa mo. Oi, da bi du ya, khua de di. Ơ ya, ơ ya, pua, o lo kui khlain shon, lo kui khlain shon, lo kui khlain shon no a. Ơ men de le, cho tu lo no a. Pu da bơ, ya ma thain lo ho, loi. A yu du no ke hu ya ba long ka lo da mo. Ơ ya, ơ ya, cho. Thong no no da, cho tu rong no, ku lai na de, tu de la gan ne gan no chai thai wei da no lo. O thong wei da chau mu, de di la pha no a lo thai kui shong wei da je de. No mung ai no lo thai, lo thai, lo thai, lo thai, wong la blong no da. Thong wei da la phu phong mong zi na. Wa, no mung ai pha no ong cha me. Wi mo khwa di. Me na di kala ka ma oi ga lo. Na di ke thong klai shong je lo. Phu phong mo ke wi di ba ma kala oi ga lo. Mo jo kha yo kala oi. Ha chai bi du lo. Ge. Ba la phal tha mo, yu du no. Ma khlai wei da ble ble zi ya. Ma kha khlai no mwe, ya phu mui no, o de kala zi ya. Ye khlai ke no ga do ba ya lo. Bi no tu zi ba mo, ba da ble phu mui no ba chong na ble pha cha khlai ya. Thong no no da. Ba chang la chau mu de no, pia na de cha kai mi de no, a thai no, thai no, loi da tu. Thong no da, chai lo wei da no, thai wei da lo. Thai, thai, ga la ko no da. Cha kai mi no lo thong wei da zi, po ka cha. A no le. Me cha mong no, a gi mi ha tai dai ma lo mo. A no ya, bo, a yu no. Na ti khong pha ye no ga e. Khong pha no le bo ka cha. Ha, cha mong la ga no ye ma pa lo. Ti khong pha ye no ga e. A pa gi ya. De ka cha no ma lai ti cha lo na lo. Lai wei da ya bo. Thong no long no da, chau mu no thai, thai, thai thong wei da la phau nai no a. Ma ke thai wei da cha kai mi de di la pha no a. Ke thai weda cha kai mi no, a me gu tong no ke thai weda gu tong. Me la no ke thai weda chau mu pha du la bong no, ke thai wang weda la phau no lo. O thai weda no ne. Thaum no no ta, cha phau nai weda la ke go lo kho do. Lu no mong ai no, tha weda chai lo na. Tha weda. Tha, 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 cha la chai la bai tha dong la ko we, na ba chau, na ba tha weda nai tong no, na ba lo lo ba nai. Thaum no no ta, tha we, tha we, tha we, tha we no, thaum la a gung la chong no. Me a bau chau no, a chau mong de no, thong chang kui mo mo lo. Lo da de chau mong e, lo da de a pa se ti pu khwa de lo na. Ơ no. Thaum no no ta, gung a weda la blong no. Ba chan de la, no mong ai no, ui mo, a no le, phu mu no. A yu du no, ye cha bi cho tu rong a chan di gung ya. A yu du ye ma li tơ a chan no thi mo. Ơ ya, ơ ya, phu mu no. A tha dong di na thai ba, na thai hong gung ya. Kong seng lo ya mo. Thaum no no ta, ơ ya, ơ ya, phu mu no. A no chu weda de, chang la bai de tha dong la ko no, ge weda lo na. A ge, a ge, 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 a we ge weda a khai ka no de la. Ke wo mong mi thong pha phlok khi no zi. A we ge, ge, ge no ta. Thong weda la cho tu rong ke no, ko weda pho na. We cho, we cho. Thaum no cho tu rong mo no ba la. A we ong phong tho cha zi. E, a no le, ma mong no lo e, mong ai. Ke tơ bi ta cho chai, ta cho ga mo lo e. Ơ, ơ, na we long lu chai ba mo lo e. Me a we ba li ong yu chai mo lo e. Yu du no, ma ke thang ke, ke ga ma lo e, ma mong no. I, i, ma ke thang ke ke ga lo. A no ya. Chai no, ke da phi a chui ga mu gong lo lo. Ơ, ơ, ga mu lo, ya ma li da phi no ke cha lo. Chai no ya tha phi a mo. Bi no du di ke lo da, na ba li long chong bia de lu. Chai nai lo, a no o lu lo mo. Ơ, ơ, no no da, na mu ai no che, ke thang weda, ke long weda de la. Chai phau no lo, ke long, ke long, ke long no da. Thong weda la chai nai no. Da chu weda pho, na cho tu rong no bao ja de lu. Chai khu pho no. Bao ba ba yong mo, li yong yu ba, ma lo de cha la chai de di no. Na ba yu ba, thong no na ku chu weda pho na, we cho, we cho. E, e, phu da bơ. Me na ke long ma no lai bu loi. Ơ, ke long tơ bi na chai de na tha dong ya. Ô, ô, na ba ke tơ bi dai di le yu dai. Ke tơ bi dai le yu, ha tha bi na gi gi wa du ong ha. Mo ho no ye li lu na gai zi lo. Me, na mo no, ong ma da phlong zi, ye la da phlong mo. Ye ma ke tơ dai ye ka cha lo ya loi. Ơ, ơ, ô khu chu cho, thong khlơ kong thai nong ho, ơ, ơ, cho, thong no no da. Nau mai no o khu weda he pa cho tu rong no. Chu thong weda de a pa tu no, ge thang weda thong, thik khlok, thik phong phong no. Ong ti ya weda chu khong zi. Ong ti ya weda chu khong wong lo blong no da, pa ge thang, ge thang, ge thang. Thong weda de la. Nau mai o no. Kho le, cho lo na cha pi cho chai, yu mo cho. Na yu gi ya. Ê, ê, the con no thop piang weda. Tha dong le, ê, ê, me da tha du gi ma, loi pơ mu no. A no ya, a no ya. Na tha chơ du gi ma, pa cho yu di. Long chai long mai du du li li lo mo. Ha tha bi plơ chai ne, ha tha bi plơ. Tha dong le plơ yu gi. Plơ lo thai ha bi tu no. Ba ta ti mo mo li li lo lo. Mai a, mai weda ya bo cho. Ku no no no. Mai a du za. Ku no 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 mai a pi za, mai a yong lo gi wa. Ha tha pi di no. Mai a yong lo gi wa, ha tha pi di ka no de tao thia si de na gi gi lo. Pi tu di kong tu ma. Ti li pla mi ya ma bơ tu mo. Ku no no no. Ge than lo cham ya ha da. De hui hui no tu no da pi ki mo lo. Suang weda hui wa no ye ba ye ma weda li ba lo, ge than da plong ha mo. Ư, ư, yo bu, na ma ma hui si ya bu. Ha ma ba bu, ha tha thei tu, ha duang ha la pa lo. Ha ma weda di le. Ư, ư, ma bi nong tu ba ba bu. Na la kha la pa de tha dong da chai. La ba yo no. Mai, mai cho. Mai ye chu lai no, ye mai mo na hui pi lu wa chai bu du no. Ye tao thia o no, ye cha pi na bi no du lo ya. Ơ ya, thong no lap long no da, a di neng a no chi no, o shong lo than kui weda je thong. Khlao kong thai no da. Pa chan no da la, cho tu rong no, ong chang weda si, mong ai, a no le, cho. A yu du, phlao khua du ge chang kui nam ya no, de dong de phư. A yu no, mai nơ khlu long ba che tong le o ga ga zia de pla khua de di le pha no. Nơ ga ong cha klong chơ cho. Ha ma li khlu long che tong ba di tu le bu. Ha no, ha wei ha ke wei da ha mưng mo. Ma la no pla ge ong cha e ha pla ge khui che khlai di. Ha sa lo o zi wa, a ba no che bru no, pla de di le pha no. Ha yu wei da, a ba no ga e mo, lo mo mo de nơ du ong ha. Na mung ai no, lo wei da. A ba no le bu ye no. I mai nơ de no, la mai ya, i mai la a si no, la mai. Ye lo pia che bu du no, ye lo pia di ba si ya, yo. I mai bi no tu phlak de di le pha no, na phlak long khua khu no ga da i gơ. Ye phlak long khua khu no ga da i. Ai lo, a no le, cho. A yu du no, ho o neng ga lo ne, o neng ga ya. Ye no ma ong cha na la pha pha, de phlak a kla no ong cha na la bau si wa mo. A ye no, ye ba ta na mo, mưng a ye lo a ta to che bu du no. La na la kho mo. Sa no no da, no mung ai no ge, wei da cho du rong, a se khlai phlong bi no du no da. La ye la kho no, ye ma ba thai ong cha, ye mu ye pha da ya. Ye pha no, phlak ge chang kui le chong le chong no, ma lui wei da phlak bi no tu lo ya, cho. A no, ye pha no, ye ba thai ong cha da. Ye ba thai ong cha de ye pha mo, ye thai ong cha de ye pha che bu du no, ha khlu che e di che bu du. Ba lu ta de ha mo pha lo, ba yu che ha mo. Hai ma da sa de ke cha che bu du no, a ba si wa mo, che no me yu duang ha ya, cho. I me bi no tu no, thai ong cha na pha ya, ka mung ga ho. Cho, ye ma thai ong cha da wei. Na ba ka to i ho, ơ ya. I me ye no, ye che cha ti o lu ye pha o ye mu o lo, cho. Ơ ya, ơ ya, mung ai, trong no no da, di no. Lo thai kui shong wei da che, lam lai no da. Ba cha no de la, no mung ai no, cho ye ma thai lo ho lo. Pu da bu thai gi nơ ga. Trong no no da, la cho du lo no. Ge thai bo thai wei da pa yong no lo. No mung ai no thai ho, thai thong wei da la, a gai no da. A mu no, de o mi chui zi na. Wei pu mu no, no le mo. Mai na li sa phlak ta dong du yo mai a yai pho no le pu da bu. A no ka cha lo o thong a gai wa mo mo. A no ka cha o de lu a chai bu. Chong bu no ye ba long sa wei da de lu. O, na dap phia de mung de wong lo ya. Dap phia le ke zi wa mo mo. Yu du no ha. Tha phia de tau thia ki ki je bu no ha ba ta dap phia de lu, chu pha lo ya. Bi no du do. Bi no du ya mo. Yu no mo ya ba lo na cho lo mai la. Ke thai le gai pha ya. Mo lo, mo lo no le. Thong no thong wa da le gai pha no. Mẹ cho tù long lơ gai yu mo, mẹ na tui ma ba da a do. Ơ no, wei ong cha ye, ong kai ye che e mo. Mung loi. Mẹ na tui du thong yau si che bu do mung no, ba ta na tui o le mo, mẹ e le e no, mo no ba, ka to e ba, ong cha lu na pha ya mung loi. Na pha no e wei che bu du no. Wong lo ya, pu da bơ. Na pha no e wei che bu du no. Wong lo, mo no, na ba ong cha o ya. E ma bi no du no, ta pa ke thang ho. No ong cha phi de ta pa no thei ho, mo, ta pa no ya ong cha mai bơ bơ tai mo. Pu da bơ, mo mo ong cha phi da na. Mẹ, cho tù long no ong cha na ta sa lo a. Ong cha ya ya, mo, li long o. Poi de lu, khlơ la shu no, wei ong kai ya mo, ya no, ya la phlang ku da. Ya lo, ya ba thang ong cha de ya mung ya pha mo. Pu da bơ ba oi da bi no du ya. Ha ma che lo ma mai de di yo no, ha mung pha no. Ong ba lok la lo ga wei. I long che ka che ge che bu du no. Ge thang o khu da thu thong ha mung pha o lo mo, chong bu no ha mung pha no. Ho ki do, ho ki du, ho ki tho che bu du no, a gi ni ha gong lo. A no ya, mo thong no lo blong no da. A ba thang wei da de la, ke ga lo no, pa, a pha no li ka lo ge thang lo na. Ge thang, ge thang no da, me la a phu mu no, tha tha he na. Pa phu mu no, a no le, pa, ong phong ge de wong ya, ta mo ge mo, pa. Ye no, ye ma tha wong a ju, ye phiong lo kai ne. Ơ ya, ơ ya. Wei pha, ge thang ju le no the ya. Mẹ no le, na mung sa de khu te khu no le yo, thang ge pa lo ma wa. Ye ba ong cha ye o ne. Mẹ mo ong cha no le. Ong cha o, wei da ya bo. A yu du no. Ge thang le. De pla ge ba hong ba, pla ma ge klong mo. Mẹ no le di ye. Na phu mu ga mo. Thong no. A pha no yuan lu, a phu mu o no da. A no le phu mu no. Mo lo ya. Na phu mu no lo ga no la ba wa, a yu no. Mẹ mo khua cho tù long la ga. Ong kai wei da na phu mu. A che e mo, yu no. A wei no la phlang khu zi wa. Ma ge thang ong cha na dai mo. Ong kai na che e ro pu da bơ. Ơ ya. E ma bi no du no, pa no, na ba ong cha lo o zi wa lo e. Na ba ong cha le na mung lo ya. Pa no, e ba ya na de ye le ya zi wa. E ba ong cha ye bu du no, pa no ta long pha lu lo, ong cha e na mung no ya. Ta mo no ya ong cha wong ya zi pa, a wei ong mo ong cha na, yu du no. Na de ta long pha lu che bu du no. Ke ke hu che bu du no, yem long lo ga na, ơ no, thi do ya, na de ta long pha lu che bu du. Phu da bơ che la, khlung che e tong yu no, pa ma lo na. A tau da de e gi zi, ha yu, e wong no, a cho chong o khlai ni e gi zi che bu du no. Na ba ong cha de pa de oi. E ong cha no phlang wa khu, la thi hong wong lo. Ơ ya pa, thong no na tui di yu du wa ya mo, chong bu no ya ong cha na tui wong ma. Ya ma khlung long mo, ba lo, phu da bơ. Thong no da, a pha no, mo, yu du no, ya ma long lu ti lo de khu te khu nu ho. Pha, thong no da, pa na mung ai no a ta mo da zi na o le long khai no. Mo lo, a no le, pu mu no. Ye de, ye ma long lu ti de ta pa zi lo. Ơ ya, thong no da, lu wa da thau no li, long ti de pha lo. Le ong lu wa da ti de kong lo blong no, ke thai bu wa da thu cha de kong lo blong no da. A de tha mu pu le cha no, wa da mi no lo. Wa da mi no ba kha la, ple ke chang kui che bu du no, a. Cho tù long de no ke chang kui wa da zi lo. Cho tù long de no ke chang kui wa da zi lo, la no bu di le plak kla che bu du no, a di no. Khlai no da bơ che che, oi da bi no du mo, khlai no da bi thi bi tu du lo. Ke ma le che e gai chong de no, lo kla lo ga wa da pla no gai. Thong no da, cha phong nai wa da la ke wa no. Dong wa da mi de wong lo blong no. Ong shong wa da de, pu pha de wong lo blong no da, pha de li wa da ka la no. La na mung ai no, mo e, yu no, ye ma long, ye ma li chui de lu. Cho tŭ long a gai no thei ho. Ơ ya li ya phu da bơ. Thong no a gai wei da lo. Ma gai da phlong wei da cho tŭ long a phie mo. Thong no a gai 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 no. Ku wei da si. Ga tu pla gai no. Wei cho. Ê, ê, cho tŭ long mu no wei da do. No le mo mu no. Cho tŭ long le ga mo lo. Long lu chai pơ do lo. Long bo. Pa yong ba lo gong dai ba mo. Thong no da, mo mu no ba mo me a. Lo ya ge thoi u lo ya. No lu chai nai be tu na long mo ga tu lo lo. Ơ ya, ya ma long chai lu u no thei ya. Thong no li long po na na mung ai no. Li long no da. Thong wei da de lu chai nai no. Pa cho tŭ long no da chu ong po na. Da chu no a pa ong ti ya ta de gong lo blang no. Ge thang. Pa ti le lo wei da phu da bơ ge thang chi no o pa. Na pha no a lo wei da pa ti tu le na mu na pha no. Cho ya mu ya pha no a lo no mai. Lo wei da a tau i ta wa lo mo na yi no. A ta long pha lu wei da lo. I mai bi no tu le na no bo. Pơ. Ya mu ya pha de tai long pha lu ya bu no le ya no. Ba ong cha o le i ya. Thong no da, a bei ning a no ke, thong mai wei da tha che e. No lo, pa lo thang ye dong, khlơ kong thai no. Yu wei da le, tai khei no, a phu a thu ku lo pa no, ge ong khlơ da mo, ge ong khlơ da tha mu pha ning bai no da. A ti dong oi da le, khlơ kong thai no yu chu wei da zi, si no lo thang ye no nai. Yu chu wei da no pa. Thu ku le pha le bai no, chu ni wei da khlơ da mu no da. Da ong wei da le mu le bai no. Le mu le bai no da, chu ni wei da khlơ da no, da ong wei da le pha le bai no. Na mung ai no ong cha zi, jo. No le pơ. Me thu lu le pau no, me thu no le, thu ning bai no. Phu da bơ a wei no me thu ku, cha le thu ku de ya. A de e da no ya, tao cha toi ma lo. E da de du ma lo, chai de chai ning bai ning bai. E me de le, a mu le bai ya, e de yong le blang chai bu no. A pha le bai no da, bau bi a pha mo, bau bi a pha no, a long de yong wei da de lu, tai pha no. A mu le bai no, kho lu, a gu no, ba chang hu a cha di oi, phu da bơ. Ba chang le a pha le bai no, mai la no chang hu ang cha de le a khaing khong de. Chang hu ang wei da cha de le a khaing khong de mai a gi. Ba chang no de le a pha le bai no. Ba chang no de le a pha le bai no. De thu ku a mu le a khaing khong de. Chang ba mu cha wei da no blong. Hu ang wei da cha pu cha kha de ini tai du. Cha pu cha kha de ini, tai du wa ta de ini chai bu du no. Ge thai da ong wei da thu ku a mu le bai no lo. Thong le a dei phu pha, a dei phu ma yu lu le blang chai bu du no. Tai pha no ya, phu da bơ oi ai wa thong no a dei chu le nai wei da no, a dei tai thong nai wei da le tai pha no lo. E da mia ta ba no, cha le thu ku de yo. Pa no mung ai no da, ge thong wei da, cho tu long lo thong bi no tu no. Ong cha thong wei da si, cho, no le, pơ. Me na e de ye yu no, me na to cha ma to be tu, thu ku tu, me ma ke a le. Phu da bơ, e ma cho no ya, cho e ne no, la to la ta da du ma lo. Ba ong cha o e lo. To chai no, to le na phong khui no. A ma ma da be do khlei cha, a tha yo tha, kha ya le ga do lo. Ta phla o no thi e, lo na. To ya ta ba no. A lo da no mung ai no ne. Thong no no da, pa thai che e ning a no. A lo thai song ye no mo zi. Pa no mung ai no lo da zi, cho e, yu du no. Pla ge o song, pla ge ong cha. E de ye yu, ye no ye ma ba le i mo, yu no. Lo kho chai bu, le no lo kho no i ba ta ki o chai bu no, han ne nga no. Ma thong chong ma o dai lu da lo ya, ha yao de i pai, thong yao zi mo. Phu da bơ. Ba jang la choi no, bu de gu de i thong phong pơ lo chai bu du, ma thong ong ta lu ni na lo ya, pơ. Na ba ka to i ho, o kha la wi a. Na tao chai to chai bu no, le ya lo kho no na ba, ong cha o le. Na ba, a wen no de o le e ya bu. Thong no no da, de thai che ne nga no. Lo thi lo cha da cha khlai mo. Cha la pla ke yang che e de di yu no. Lo thi lo cha da cha khlai de gong lo blong no da. Pa lo thai shong da cha lam lai no ge, thai lo no mung ai no. La cho tu rong no, lon ba wei da de pa yong no lo, cha me pa yong thi de di o zi chai bu du no, na ba pe bai o mo, thong la thi thong thi long hu chai bu du. Be du, na chai che de mo mo du mo, thi de la phla du no, a no bi no du mo. Thong no no da, no mu ai no ge thong wei da la, a ge no. Pa, a mu no, da lo, pa di le pu mu no, cha no. Mo ye long lo kle de, wong seng la ya mo. Ma da pa di le du le bu. Ye no ye lo a zi mo. Cho e lo e da. Ye no pla ge ong cha e o a ma, ye cho na di ki le e lo a. Thong la na, i ba ta ki lo blong che bu ha ne nga no, ma thong chong o ha ma. Khain chu lo ya, ơ no, wei lo, wei da ye no, thong le bu de thong phong pho je bu du no. Ơ wei, ma thong chong de ye lo ya, mo. Ơ ya, ơ ya, pu mu no. Thong no lo blong no da. Ba chai no de la, no mu ai no. Ge thai na, la gai pho no, ba kha no, tha, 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 ba kha no, bu on thu cha, bu on thu cha. Oi da bi no du lo mo, la ga, la ga, ba chơ mung de no, ge chai kui le ka, na. La nong bu di de no mung ai no che e o no di kleu da no ga che me plong cha e da. Thơ wei no nei ga lo mo, thơ che nei ga lo mo, pla lo pia di mo. Thong no da da, o thai wei da le nei o le nei, la song la song la bai la bai no da. Thong thai wei da la cha yuang thu no po a pla bu pla gu pla the a pla chai je de bo na pla bu pla gu de wong la blong no. Ba chai no de la cho tu rong no. Ko wei da a bu de zi na. Bu de no thong wei da la phong pho wong la blong no da cho tu rong no. A ba wei da la ke ga long no. A lo thong wei da a mu zi mo a no le pu da pu cho. A yu no ye yu no ye klu long che e tong de no mu ai mo. Klu long che e tong de no mu ai yu no, khai khai de ba dong si ya yu no, yu no ha ma tang i tang wa yu no de ya lo. Pu cho i ma bi no du no. I tang i tang wa yu che bu du ba lo thang lo kleu da de a mo pha ya. Ơ ya mo yu du no, ha ma li lo kleu lo thang je lo ya. Thong no no da. Che me cho tu rong no, oi da de mo neng ha lo, ge pho na. Ge no, no mu ai no, o lu ge pho no. Ui yo, ge thong la ge pho lo. Thong da. Cho tu rong de mo thong lu ge pho no, klu me da pu la ti ta no da. No mu ai mo no lo, e ja dong e, ma ba di le yu no. Oi da bi yu do, bu de gu de thong lu phong pho de, won sing la je bu no, ba o pa we da no. Ơ ya, ơ ya no, a yu no. Me, phu ri phu ta de ba, ha ma ong tai ba di tu le, je yu no. No mu ai mu no, khui ong da lo ma. Ye di, de che chong no no, ye ge lo thang je zi lo, do. A yu du no, a di we da ning a yu. Ha, ma ba da kha lo ya. Kleu ai, ta wong phu cha de, ta wong ta cha de, wong je bu no no. Ha, da thong chong ya lo, yu no, o ki ya ti le ya, di we da ning a yu di. O khu da no, de la bai pho ya zi. Ơ ya, ơ ya, no mu ai mu no da, pa. Lo thai we da je de, cho tu rong mu de no, pa, ba go da du ma lo. Ba go da du ma go lo blong no da, pa. Thong a we da de la, mu ne mu thong ba no a. Phleu no plat ti ya we da lo ya. No mu ai de cho tu rong no e da pha, ya ya phleu no tho, plat ti ya kha no ma plat ti ya mo, thong la mu pha de khlain do khlain lua da. Thong la ma khain chu khain khong ma zi lo, plat ti ya no da. Wa, plat ti ya ti ya no. Ba cha la phleu de di le pha no. Da ge chang kui de o ba dai le mo. A ba we da la ga zi na. Lu gu cha mung no, lu na de ha ma nai no ge thong we da lo. Ge thong, ge thong no, ge thong ga la ko no. Wa, da we da de klo cha o la ga. U khe no klo mi no da. Wei do, wei do. No le do. Me no di ma li chang kui ho le bu. Ma li chang, thong chang kui de lu, no mu ai ga ya. No mu ai wa ma o lo, no di ma thong chang kui da. Chau mu no gơ sa ma da de. Me no gơ phleu le lo. Phleu lo ya thơ ta wong da, me no di gơ ya lo. No mu ai no wa ma o ta sa lo. Ta sa lo ya. Pla lo mia no thơ ta wong ta. Me na di le ga ya le. A ha ga ba, ha ga ka yo. A me bi no du no pa, gu chau mu no. Ke ma de pla da ba lu sa ba di na. Sa no. Ke mi ong ya, thong no. Thong wei da, thong wei da le. Thong no wang ka da ku no ge, thang wei da. De cha tau shong pa shong no lo. Thong no la, no mu ai de cho tu long la pa no. A thong chong bo na, thong chong no pa a thei a tu de. Ba chen la ple e tu ba e de, ple be khe de di la pa ya. Chang e tu ba ple de. Ple thong chong ai bo na pa ba li, ba li pa mo pa ku na. Te ya bo. Thong no no da, thong chong de wei da, wong la blong no. Cha phong nai la ke o no. Yu dong loi da. Ba chen do de la ha pu mu pu khua i no ha ma ma pa ti tu le loi. E yu no na pu khua no na ma ge thang da o pia ye a. I gu no la ye pu mu no ye ma thang da o pia le no o la pha ho a. Cho tu long mu no lo thong da si dong ye pu khua ye ge thang da o pia na che bu du no. La ye o la pha ho ye o la ga lo mu me. Ye o la ga che bu du no, pu khua e ge thang da o le che bu du, a bai mo, a yu du no. Na pu mu no thang da o pia ye lu ya lo. E ya, thong no la blong no da pu mu no e. Yu no chu de na tha no lo. Thang o pia na mai za no ya, a yu du no. Che me na mai za no o da, la kho pi la kho pa lo mo, ha ma ba yu, thu yu pia da. La ma o da lo che bu no, ho o ti wa mo, i me la mo de la pha no. Mo de no o ti lo le, o de na pha ya mo. Mơ thong no la blong no da, pa a me thi long zi, ba o pha de a mu no ne. Thong no, phong nia wei da, te ong wei da, chu chang de di mo e gi. Ba chang no de le, tha de di mo e gi. Thai chu wei da no lo. Thai thong wei da le, a wa gei no pa. A di ning a no e kui e che da du du li li lo. Ma ong je de ong o a du du li li no lo. Thong no no da, pa cho du rong no ba wei da le nei no. Che me nia ma ya mo, nia ma che bu du no. Che la ya kha no. Ha gơ phơ le phlơ lo mo, khai no gơ phơ a le phlơ. I ung do no, ma a no, no phlơ ni phlơ do. Ôi da bi no du mo, no chai ku je bo na. Ba chai no la, i ma, bi du ma ga la nai gong la nai gong chai bu du no. I ma bu la mai chai bu du. O wei da chai la kai wei no, klai wei koi wei chai bu du no, ka la de thong lo o nong mai no. O wei chai ku wei da zi na. Pho o plo pli kha yu no ne. Chai ku wei da no da. Me ong cha je de ka bong no di ba no, ma te ta pha du na. Ka bong cha de ge thong chai bu du no, ma ba. Long cha no thei, me lu a plu phle de ya. Thong no ba wei da la ga no da, pa, ge thang wei da de le, a ma gong nai no. Pu da bơ, a no le cho. Cho i no chai ku ya, o la mai nei mai na, ma lo pia no thei. A no le pu cho. Yu du, ha ka la ka ma de o no mai le. De ha, be du ha ong ma ya, la chau ong chau ong ong ma ya du no. Cho yu no ma li ke hong la ka bong pa no thei me la ba ya, pu da bơ. Cho. Me li ke hong la ka bong pa chai bu du no, ha ma da da, ku ning de ku ning de la ba bu cho. A yu du no, ha ong la ga la ga chai bu du no, ha da da la ning ong ning ong chai bu du no. Ha sa mo wei da lo ya cho. Ơ ya, pu da bơ, mai nong mai lo mo, la nong pu di. Cho yu no, a ba da wei da de la. A pu mo o wei da zi mo, cha mai ha nia pu de, nia ma chai bu du no. Cha la, ha ma gong no ha ti ya lo, ma ka ya ba da no le, bi du pla, da ka ya pla pu pla ma de du no. Ha ba da đa ka ya zi mo, yu du no. Ha la gong chai bu du no, ha đa ka ya na ni zi ya lo. Yu du no, yu na yong ta du du lo. Cho na tau dai o bi no du chai bu du no. Li a ya, thong no la blong no đa. A ma no bi long chai ple to lo mo. A ma no bi long chai ple to no thang weda la a mu o no đa. Mo, yu du no, yam li. Ke hong lu ka bong pa lo, ya li cha la pa pa no, ma ba jai du du li li lo. La nong bu di, la ye ke thang la blong chai bu du no, chi de ma pa weda a li li lo ya, mo. Ơ ya, ơ ya, pu đa bơ, la na chai ku ba no wong lo, pu. Thong no no đa, cho du long no, lo thong thang weda a mu no, a mu no la ya zi. Thong no no đa, ba chai no de la, cho du long no. Chaphaw nai weda la ke go no, bong weda chabai chabong no da, yo, pu da bơ e. Ayu du no, cho ma long hu kơ lơ lo, cho, e le ni kơ lơ je, bu du ma ke thain lo ya, e ni kơ lơ je, bu du ma che li mai lo ho, lo. Cho. Thong no no da, nong mưng ai no, ba yu thuê long thain weda a wa no de. Mi thei yu no lo, pa. Thong no, a mai sa no lo thong si, pu mưng no, gong lo khi, na wa no, li ma kơ lơ mo. Ba kha no ke thain weda lo. Thong no no da, o thain weda la nei, la thong no da. Je wa ke thain bia le, lo da. Ba du ma ni kơ lơ ya. Thong no no da, ba chai no da la, cho tu rong mo weda la ga do. Po a pu khua li long khai no, ơ no, a cha cha, phao ni ơ bo na. A pu khua li long khai a cha cha, phao ni ơ no, a po a thơ weda ba le e na. Pu mưng no, pu mưng no. A no le mo. Thơ ba le e, lo weda. Ayu du no. Mo, mo, lo weda. Ayu pu mưng no e. Ye pu khua e ke thain u chai pu du no. Ma lo ai ơ ho, lo weda. Ye ma lo cha khlai lo. Mo o khô no pu khua si kơ, o khô no pu khua si, mo. Ba pe ta bi no tu le khi de lo. Ye o ye tu lo o wa du. Ma e, pu mưng no e. Ta thơ ba le e, lo weda. Ayu no. O dai di mai, lo o dai di mai. Cha khlai lo plo no, lo ayu pu khua no ho. A no le, a no le. Thong no no da. Ba chai la cho tu rong mo no. Wek khlai o. Ơ no, ma lo cha khlai khlok le i mo. Ma lo cha khlai khlok le no, ơ no, a sa bong the lo. De a sa bong the no da. Ba chai no de la pu khua la phao no. Lu ka bong pha no me pe si pe bai dia wa. Wek o de khi la bai no, wek dong cha tao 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 no. Khi an sa weda chu mui the a. Plu a la kai i. Ti kau no. Chu du. Thong no bong weda no lo. Cha la mai li thơ mo. Mo no thơ ya mo. Thong no no blong no da. No mưng ai no gong weda lo. Mo e, mo e, thong no no da. Ba chai no de la pla tau guitar sa de ge weda no. No mưng ai mo de ge si pa. Thong no no da. Ma gi ma wa thain weda cho tu rong mo gong lo blong no da. No mưng ai no o thain weda thong cho tu rong gai no de. Cha ta yu ta yong no lo. Pa a mo no la. A mi ya thong ka no ge o go weda a zi mo. Thong thain weda la nui nui ble pa no a mo no thain o weda lu a di gai lo. Cha me, cha la gai di no o ki to ye ya si zi mo. Thong no lo blong no da, no mưng ai no o, ku thain weda a wa no lo. La, cho tu rong la phao no da, pa li ke khong weda ka bong no pa. Pai weda la neng bai si na, pai weda la neng bai no, ơ no ge thain weda lo. Ge thain, ge thain no pa chi no ni weda si na, cha me li thơ khong da de chi no. An ni lo mo, a pu mo de o lo. Ge thain, ge thain thong an thong phao da no. Da ba weda thong phao sa phao no, thu lui phu long thi o la bai. Da ba wei thu lui phu la bai no, me thu lui la bai me pa ti tu lai phu. Thong yu na weda de lu, tai khi no da. Ba chai no de la, a sui no o mo, a sui no o la no de, mun sa tho, o le da weda no. Yang sa weda zi na thu lui la bai no. Thong no chu weda no, phu da bơ ku weda. Thong no ge thain weda lo, ge thain, ge thain, ge thain. Thong thain weda la ta wang pha no. Phlao de no da zi, cho tu long na ge thain ya. Ge thain ya zi loi. Na li ke ka bong khong nu, la mo ma ha. Wa dai no, me nu chong ka chong thong, yu nai da na pho ba la ba lo ha. Li lu, lo nu chong lo le, ti mo loi. Yu du no me na ti li ya lu yu gai de sa, me ya mong de ya ma ning a no me o mo zi ya ti ya ba, me o ong ba de lo ba wa na. Thong no no da, phlao no, lo thong weda zi. Me na ma no o weda bi no du, o khu wei na gai no ya, me na mo no, thain tha lo de lu. Na li che, a bong la nui nui da wei ya. He? Ye mun thain yo, na mun thain yo ya, cho tu ro no. Tho no la blong no da, no ge thain wei da no, ge thain no da. Thong wei la gai no, sa ba no, thi cha da dai mo. Ge thain da wei da gai no, cha la ya no, a mo no, i o je bru no, ong lu gon neng de ke ma, thong gai mi ya no. Da wei da a mo neng chang de ong lu da le no, ku thong je bo na. Phu da bơ, phu da bơ, ti ko no. Nong mơ ai no, o lu gai bơ no yu. Cho na ge thain yo, ge thain yo. Ta mo ka mo, cho i, ti kano gong pho, na mu ai no lo thang wei da, no nai. Ta mo o le i lo wei da, ta mo klo tho ya pha, ya ya o khu da no du de tho pi sa pi, yu du no. Kha yu ma na ge thai, na li tha lo lo nui no, ta mo no thai lo mo. Tho no no da, cho tu ro no. De mi thi de mi nu no, pa. Ta yu thui thai a mu no, du du li li no lo. Ba ka to i lo wei da. Ye o dai a ma no lo thang zi. Cho no cho ta pi du ma lo, ka la le, ya kha no, o de mu no ya, ba khu ta wo ta di o ba ta i. Kha yu no, o phu hue long thong da ye, no me ye yu lo, tho no no da. Cho tu ro no, pa. A ma no lo chong ta le ka zi na. O thai wei da no da, ge thai o thai wei da long plong du du li li lo. Le nai yo le nai, le song le song no pa, me thu lui le bai no da ong cha mo mo lo. Cha le thu lui di no. Cha le thu di no, na da ong cha je bu du no. Cha me ong dai mo, thu lui de ong dai si lo. Ai ni wei da dai, klik no pre pre pre, thu wei da de a nu no. Thu lui no ong wei da lo mo. Ong wei da no pa, khlain lu wei da zi na, thu lui le bai no. Tham mo nai nga no, o dai thu lui le bai no khlain lu wei da. O thai wei da la le bai ni bai no, cho tu ro no, a ma wei da chai le i mo. O thai wei da la le bai ni bai no. Mli ke khong wei da ka bong do do lo. Mli ke khong wei da ka bong no, li chu wei da dai thu lui le bai no zi na. Li chu wei da dai thu lui le bai no pa, thong wei da le thik khi di mai gi. Long thai wei da le thik tha di mai gi, pa thu lui le bai no. Khlain wei da de no, ti ti le le du du li li lo ya. Che me pla khlain lu mo. Tho no lop long no da, li ka kua je no, yai wei da la le bai de no, ge thai wei da lo, cho zi. Tho no no da, che me a zi phu no la, o zi, thu lui no, pa ke wei da zi phu lo mo. Pa, na mung ai no, o khu yu wei da a wa no, ko ni di lo. Da chu wei da po, na ge thai no. I, i, phu da bơ de pa ge thai ya. Ti ko no da, i, i, phu da bơ na pa yu a mo za, yu wei da thu lui le bai no mo, lo wei da. Pa, ta yu hơi da ya bo, a thu lui no lo thang bi no do zi na. Tho no no da, pu za ge thai ge thai lo da. Tho no no da, khui ong da mi no da ong da wa mi mo, da ong da wa thei de. Cha pai tơ pai da zi ya, o thai long khai no. Cha pai tơ pai da zi ya mo. Tho no no da, ge thai o pai thai da tho gai no le nei le nei, le song le song no da, ba cha no de la. Cho su ro no. O pai wei da, a kua chi ye song the no, ba wei da mung lo go no da, lo thang wei da ma zi. Phu da bơ, a no le cho. A yu du no, phu da bơ yu no, na o no su la o yu ma o ki de na ho. A yu du no, ni ta yu a yu ho che bu no, ple yang e lo wei da li ba lo. La yu li pha da no ya. Phu da bơ na li ba lo ya, pa li pha da no, a li ba lo ya pa. A thu lui no lo thang bi no do zi, a yu du no. Pa no ma li ja lo, o ne na mu ho. Pa, tho no no da, cho tu ro no. Chai long wei da no, li wei da do no lo. Pa o wei da le long khai no, no mung ai no da. O tha wei da tha no lo. Tha wei da, tha ong cha wei da mo. Tha wei da tha no. Pa ba la ta yu a wa no, lo thang wei da zi, phu da bơ. A yu no na pha li long ma pha ya ya. A yu no li lo na pha no thi ya. Mo mo ta yu a du ma wa lo da. Li lo no thi ho. Mo. Tho no no da thu lui no. Da ong da cha ka no. Da yu ong da lo. Yu no da li pho na li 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 pa da chu da pha ka bong o na. Pha ka bong no yu nai ba lo mo. Tho no no da, ba cha no de la no. Li yu gong li chong wei da le, a pha su long no. O, phu da bơ na ga le ya. Ta mo o mo ge lo a no a pa, a no le po. Ta mo ta yu a na du du lo, ta mo a ma ba le. Ta yu a na ko ni de, o no lo than cha de no mo. Mo ya. A yu du no, pa lo ba cha cho tu ro no than phong ni wei da dai da no, na mo da o na cha, na cha ble ya lo, a da o na cha ble ble lo da pa. Yu na long u ong cha, long u ong wei ba ge yu cha pha yai ma pa. Ơ ya, ơ ya, a yu no. No thang thong wei da dai da no da ong wei da phu khua de ble ble wong lo bla no. Ke yu no thang lua na mu ho. Pa de ge li yu ya. Yu ong de la no da thong na mu gong lo. Lo a bi no du ho. Pa, tho no lo bla no da thu lui no yu dong de ko no. Ge thang no, ge thang, ge thang pua. Thong wei da de le ge le plong no ta. I phu da phu ne ge thang ya, a ge thang ya mo. Pati le na pha no lo weda. Ta pa no ya, khlain ti lom bong wi ma lo mo. Lo no le bu. Ke ga, ke ga, yu la pa no ya, da na me da lo, ta pa no lo weda. Bi no du do, phu da bu, bi no du ya mo. Ơ ya, ơ ya, thong no lo blong no da. Thong no lo blong no da, o thang weda le neng, le neng, le song, le song no. Lu gu chau mong le pha no. Lo thong ple pho na. Ke lo weda thong yu no te chau mong no. Me a wa o a kha yo, thong yu no te. Ba chan le gu song no po a. Tai weda le chak khlơ no, da ke weda ha man nai mo. Ke li thong wa ke a, li no. Gu song no ke thong po na, ke thong, ke thong. Ga weda thong khlo cha ke plong ji lo. Ong cha weda ji, we tu lo, a no le tu. Me lo e, nong mung ai me thang o ho le. Nong mung ai no thang o lu mai ja gai a mo, mai ja o le lo da. A kha no. A we o we da thong mai ja gai no. Me a wa o a lo. A wa o ji e lo. A wa no li kok ku ja mo. Me no ke thong cha je be ma no le lo da tu. A ma ti ya ta ji mo le. Thong no. Ba chan la gu le bon na, long ma la. De long ma khlo cha yu an to da le. Thon da le, a pa tam nyang da du du li li ji na khlo cha na. Thon na, a we ka long u khe khlo mi na ge, thai na we da la ge no la. Lu gu tong mo thai, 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 thai no da. Pa ti tu le, chau mu no ong cha. Cha la, a wa oi, kha yo, ye ka pha lo mo i li thong. A wa i la, o wa je bu du, ke hu no, ye ma ba thong lu o lo ya. Ba cha chau mu no lo thong je bi no lu ji na. Thong no o wa we da la ga, cha pho na we da ke wo no da. Cha pho na we da ke wo no da, nong mung ai no, tha tha, tha tha. Tha tha, tha tha no khlain kue we da de a pu khua no ne. Khlain kue we da de a pu khua no. O we da le mung mi thong a phlok khi no. A pu khua no me o ba de a wa a pu khua thu lui no. Yu a ba na, yu a lu zai khi no. Nong mung ai no, chong na theu no, cha ta shu me na. Sui, sui, sui no da. Hả? Thì nó lê ra lết lòng khen đi à, đảo ra chơ mừng phá đủ lũ bông thì nó. Đảo ra chơ mừng nó hế thì nó để mặc lý nó chơ mừng nó luôn là để hâm mà nảy nó đã. Phứ mừng nó lý lý khi dư rồi. Ke thong chanh lết nó ô đừng nó. Lep phlâu do ting no sa me we da du du li li lo ya, ting chau mung phong a chư khe lo. A yu no, ka la le ya no ya ong cha e na lep long blong. Ne e ye e, khai no na wa oi no ye ba thau a pha ba le, phu mu no. Le ye sa pha na da bu a sa. A ye sa me na, ye sa me na chau mung. Yu no, na phau dau le na li, ya phu ya wa o ya. Na ba ke khlai du, khlai cha ya de che e da le khi. A ba khlai we da ya bo, yu no, ya ke thong ku ni na mo. Thong no no da, nong mung ai no ku sha nu bo na, de ku sha nu no. A ti gai no, yang lu da de phla gai ji, yang lu da de phla gai bi no du no. Phla no phla gai mo, de ga no, chau mung no yau bo na, de yau no we. Phong a yau mo chau mung no yau ni no da a luo na de chau mung pha du lom phong no. Bai we da nong mung ai no, bơ na de a bai we da nong mung ai no. Ge thai chua chu we da no lo, thong no. Nong mung ai no da, pa lo long da ni no da, la chu long ka la le o kho kan chu ga no, a wa no. Da khai we da de. Thai o la khong ji mo, thai mia ka tơ no. Thai ga no da. Ku we da ji, phu da bơ, phu da bơ. Thong no, thu lui no lu, tai khi no, a no le mo. Yu no, ge le mo no thi, mo pa lo na ni le e, yu no. Thi ka no, de thu lui no, ge bơ che che, bơ che che mo lo da. Yu we da lu, cha pu phong no, nong mung ai no, khuai we da thai la khuang ga lu thu lui khu bông thi ka no. Nong mung ai no lo thong si, phu da bơ e, yu no, chau mung thai bai we da mo ya, li lo na pha no thi, chau mung thai bai mo, chau mung thai bai mo, thi ka no da. Thu lui no, gơ thong we da bi no dơ no, yu no, thi ka no, me chau mung lu no, thai bai chu we da nong mung ai no, phau ta no, long plong no, o ma de la plong no lo, cha long cha da no ne. Lu thu lui la phao no da, li bo. Wei pa, wei pa. Thaum no no ta, pa. Li biau ho, ku biau ho do, kru kru, wei pa, wei pa, li yu, li yu, li yu no ta. I man de lu, cho tu long la pha no. De kok gu ja gu no, ma ge thai ji. Cha me cha ong cha o de lao ji mo, ma ge thai no ta. A da chu wei da no, me ji pu kha mo, mo na lu no. Thaum no yu phu o, wei pa ta mo cho mu thai bang wei da yo, pa, thaum no la blong no ta. Ge yu o phu o, phu o, phu o, phu o no ta. No le, pu cho. Pa, ta mo le a cho mu pha du thai bang chu wei da yo lo. Ti ka no yu wei da le a phu. Thu lui a khu bong no, thí cha pho na thí ka no. Ba chai ndo de la thí cha thí ka no. Lo thong wei da ka bong cha ji na, yu no nok phle ka bong. Ya ba thai plai ya ma mo lo wei da. Ka bong cha nok phle ka bong no ke. Hai la nei, la nei, la nei, la nei no. Wa pai thong wei da de la. Phong le, ye phong phong ji na, ge thai thong wei da thí ka no, thong wei da la ka bong ta ni no. Ge ka long ge thai no, pa thong wei da la ge no. Phu da bơ thí ka no, ko wei da ge le mo, ge le no. Me cho mu no thai ho lai, phu da bơ thí ka no. No, cho mu no thai, chong man la plong lo, pa. Thong no la blong no da, ba chai no da cho tu long no, cho ni da, pa tu la bai no. Ge long wei da lo na, ge long, ge long, ge long, ge long, ge, ge. I da o de phau jai wei no ma khau ni wei mo, thong no no da. Ge, ge, ge no. Da nai wei da de lu, cha long plong la bai no. Gu chong no tha lo na, cha tai, cha li a ma no na. Gu chong tha thí ka no da. Ba cha la cho tu long no, ba bo na. Ba, ba, ba no. Ba cha no le, no mung ai mo pha de o la pha do no. De phu mu long ma de ma tho de ti ya wei da i mo. Ba no che bu du no. De no o gai long chong de pla che bu du no me o a la o a no. Pla de pla kla ji wei i mo. O da de pla long chong mo. Thong no long no da ti ya wei da no. La cho tu long no ge thai no. Ba wei da ma ma ma. Ba. Ba, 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 ba. Dang wei da gu phau no. Ba, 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 ba no da. La nei, la nei, la phong, la phong no. Ong mi o thí pa e. Be du ma ni thai a ma no du mo. Thong no pai thong wei da la phong ni phong no, a thui no ge o wei da la nai la du ji na. Thui ge o la nai du no, a thui du pai po ye thí ka no. De pau tu khu chau no du wei da thui khu chau kai no thui du sai ya pau na. De thui sai la blong no da, ba chai no de la lau no ge ong ji lo. U pau no. Lau ge ong no, lau no li ong khue de ong ga lu, no mung ai o wei da. U pau. Dang wei da lau ti ka no da. Ya wai no, sai ya no, thai cha lo. Yu du no lo thang gu chau. Lo thong wei da chau mui, yu du no ya wai no sai ya, yu ma ba thong khu ga ya wa no thai. Lau ong mo, ge ong ba ye no. Thong no chau mui no, long ti ya wei da lo na, lau wei me, na wa lau ma i, ma thui sai lau lo. Thong no no da, no mung ai no, thong wei da la ni. Ba chai no de la, cho tu long no, ba ma ma lo, ba, ba no da. Pai thong wei da de la, a long bu long bia o mi o a thi mo, a nei thong ba ji. Thong no no da, cho tu long no, long pai, long pai, long pai no, a cha phau no. Ba wei da o, a phau no thau chi, thau chi ble ble ji lo. Thong no wei long pai, long pai, long pai no da. Pai za la no de, a za no, ba za wei da a ma thong ni lo. La no bu de a gai bia lo lo wa ja bu no ma wei da ni e, ti ka no. No, za dai wei da be be, be be lu cha ku kla no. La ya la mo no, za tho lo na. Za tho, za tho, za tho no. No, zai wei da la cho su lo no. Zai wei da la blong no da, o thai wei da la neng la so no, lau no ong ji lo, de lau ong no, lau no khue de ka no. Ga de lu no mung ai o. Ga lu no mung ai o no, pa no mung ai no da de ka no. Wei no me ye wa mo mo na. Cho mung, da li thong ye no the, ye wa zai ya. Thaum no no ta, chao mu no dau ta, muai na ti no. Ya li thong ya. Yu du no. Ke phle ti chakai mi ti. Li thong yu a na ti. Ka cha mu yo no thei ti no. O ki wi da de la ma. Ya, chao mu no, chao mu lo a ti chao da ba da ni wi da no mu ai no pha ya ya mo. Thaum no no ta, no mu ai no thong wi da la khong lo. Thaum no no ta, chakai mi de no, ge thong pia wi da no mu ai khai no. Thong pia wi da no mu ai khai no, no mu ai no de thong wi da la khong no. Da long thai wi da a wa no da, pa gong thui wi da du du li li lo. Choi, choi. No lo da no o ye nai mu. De gong de lo, de gong de lo no da. Man ni thai wi da sai, hai wa, hai sai thai wa, thai no cho pa wi da. Pua pha du la pơ zi na. Thaum no a wa chu no ta. Chu thong ni thai wi da no li. Plong wi da de la, sai mo sai chu kla no. Pe bai thai wi da la thơ do no lo. Thaum no no ta, le chakai mi no. Ke cha mu ba due mi lo, due na ya. Chakai mi no, ti no thai, chakai mi no due mi bo na. Due wi da mi ti no de mi khe wo wo no pa. No mu ai no la a sa pa no khu a mi dai. A sa pa no thau ba khu a mi dai no ta. La chakai mi de gu song de mi ta li no ơ no. Thau wi da ba le du du no ta. De mi khe wo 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 no ơ no. Li phư̆ de yang lu mi phơ lo. Phư̆ tsi yang da mo. Tsi song mo song lo. Na lo wa je bu nu na yo le. Yi lo wa je bu nu na na di. O le mo. Khlu wa da sau da bi no tu. E ta tao cha du du mo. Tao cha to to. I mo ye ye phư̆ bơi di le. Yi lo to to lo no. Mo la no e ta tao cha to di. Ye phư̆ bơi wa. I mo ye no. Thaum no no ta, no mơ̆ng ai no phư̆ đei kơ no, mẹ chakai mi de ba đa đei kơ no, u u. U dong loi đa, phư̆ gah lưh mì phơ na đa ya, plai, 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 plai loi đa. Đei kơ no ta, plai mì bơ, na u dong đei chakai mi de no, mẹ chakai mi no, lei ya kha khai mì no o lông thong lo mơ. Kani plai mì no, khai mì no, khai đei na mơ. Chả loi đa bi no tu mơ. Plai, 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 mẹ gu song no le ya ka no, yong no o wa tai, kani plai mì no, mẹ mì lia, mẹ chơ no lia no. O, mẹ wei đa sap pe ya, gu song no. Chơ lo chu, wei đa bi no tu mơ. Plai wei đa la nia mì no, plai wei đa la nia no, no mơ̆ng ai no. Phưk si long song thai wei đa sa thong mì phơ no. No ka cha de a wa chu no mì o, đei khoai mẹ wei đa no lo. Lu chakai mi đa gu song lo phao no đo ta, pua. Đe mì om plơ lo no. Chai nai wei đa la, a ti phơ no ta. Pa ti tu le, na ti ke thai, thong na ti ke cha mơ̆ng la pa la. Ke cha mơ̆ng phưk ti ta ya. Lu mì phơ no, plai mì le ko, loi đa. Na ti plai mì du. La long phai ya, la long phai wa. Ke cha. Yu na yu ha khai mì de yo, na yu lu gu song de yo, sa thơ ga, kani plai mì no. Thong no no ta, pa cha no la, cha mơ̆ng cha khoa no. O thai wei đa de, cha ta yu ta yo, a de, shu ba ta nong blong i no la. Thong pơ lo plơ thoi no ma phi long ba ta sa thong nai sa khlai no plơ. Cha la plơ mơ̆ng chong mơ̆ng de de yo no, a sao cha, to la to no na yu thong no mơ̆ng ai ke lo. Đa ba thai no mơ̆ng ai khai yu de o si. Mẹ ti phu, ti wa, ti no ya. Mẹ a gong mẹ no, ti wa, ti no. Ba chan la phali ong cha ba o si na. Mẹ na ti wa, ti du, na ti gong ta pho, pho yu, mẹ a ba no le. Lo thai wei đa pa ti tu le che bu no. Ha ka to ma mau thong thai ya, ha gong no. No mơ̆ng ai khai no, oi đa bi no tu mơ. No mơ̆ng ai khi khai no mơ, oi wei đa bi no tu. O chong khlai man ni, ok, phong ni yang tu ta na ku a ku a di sai. Poi no mă wei đa đai đa ri pơ da lo ne. Chong bu no, chong na mo na ya, bu thơ bu de. Chong na mo na, chong na ni wei đa cha ti ya le che la khle, bi no bu si lo mơ. Cha la đai đa ri pơ de, de yu no. Na khu no na thao, ya khu no ya thao lo. O chong khlai man ni, ok, phong ni yang tu na ku a ku a di sai, ya chong na chong ba pơ thơ bu de di lu pha. Chong na pơ yu i mo si ko sai bu no. La chong long subscribe lo gong ba, thơ bu de di lu pha.